استا، مو برنامه تو ... به زنگ اومد. سلام. برنامه کار درست کن. زنگ زنه استانبول، چی تو محل میده، تو بیو. جون احمد. اسم می‌خوام رم سیر دورا. مریض‌حال، به قرآن سردردی دارم. چه خنده ایده. برم دورا. خب خیلی هم برم چی می‌مانم. موضوع برداشتی؟ کار نداری؟ اما برم دورا، تا میشه که تا من اصلا. مثلا برم چی می‌دونم. ها؟ یه نفری؟ یه عمود دیوین، عمود دیوین. ما پیده نمی چشم سونیم. هستی، هستی، پیری هستی که. عاشق کرده. قاش. بود بیاد کاکشا بود. هستی بسیار ساز. خبره کو بابا؟ خبره کو بابا؟ ها، مو تا بره دورا، بیا. نرگس، بر سر در نمیونی تو؟ ها؟ دیوار، آوردم چنی ایزگامه بزنم. هستی، بپا. یا علی. یه چند تا خود بیا. ها. فلان لنگر خود بیا. ها. سری، سری بوتان نداری. همون هونه دیوار، شیشه می‌بریم. فعلا سری بوتان شیو. صدا. یه وقتی زمانی بخیر. Ya, di wextê dî mi daştom. Luba, ma no bori dana qatı. Xeylî dustê şî daştom. Luba, ma no bori dana qatı. Ew dikile, ew dikile, ew dikile, ya, ya, biçine yapmış. Hella. خب فعلا کار. تا بره برنامه کارشو درست کنه. بره هنی سری بزن، هم مالا، هم که داره فیلم دیگه، زور و هنی ریتا. از چی؟ هلا دستش دادی؟ خرابش. ها، گوشیم توی در دادن. ها، بای بای. بای. چی خی بابا؟ هستی، هستی. به قرآن، بیارم ور. به جان خود بیارم ور، به جان خود. مسواک؟ تا الان دندون مسواک می‌زنم. مسواک. نزنی، می‌زنی، تا چی؟ مسواک می‌زنی هر رو؟ یا دندون درد ایزنی؟ هنی مسواک خو سی دندون خوبه بابا. ها. مسواک باید هر رو بزنی. نه، مو ناشتا نیخرم. ها؟ وا ای نه خامه اصلی یو. بی تخم مرغه. بی تخم مرغ. یا قولی، همس وا چی زنن. برنج محلیه. نه، میلانه هست، بینیش بزرگی، دامن هس. نه ریزی چی ناره. وا؟ آره، خوبه. ها، خوب برنج. تمیزه، ها؟ یکی دیگه. یه دونه دونه والا سیکو. برای ما ایزگاه. چند کاسه کردی باید؟ تا مونه مسواک چیزی. ها. تمیز بود. ببین، یه پنج نفرن، پنج نفر. بگه پنج تا، یه تا، شیش تا درست. یا تو لرزی؟ ها بابا. سینا، خب چه، بچه، چجوری؟ سینا. سینتی نه سینتی، سینتی نه سینتی، سینتی. بیا، ها. ها، حالا خوشحالی چی بابا؟ اینه اوسید؟ تو بیا بابا. دست سیاه. کبریت، کی تونی بیا؟ کبریت بیا، کبریت رسید؟ ورسان مرغ. ها بابا. ها بابا. ها، برا مشا مورد که هر رو بزنی، خب؟ الان شرایطش سخت شد برام. ها جونو. ها؟ بس، وا ای زید دندونت درد اومد. شاید تمام بالا. فقط توی بابا. شاید تمام بالا. فقط توی. خب چی، الان شروع کنم سیمو؟ ماما. وا چی؟ بخون. ای داداش. چه بیت بخون دایر؟ سن ماز بوتوم خلا. نگوله. یا خدا، یاد داره، هم داغلی بی‌بهار. عید نوروزه. بلبلو. یاد قرار باسه. خم گل باسه، قرار بنه نانادو. اسم تو شازه دلا، قراری نبیجه. هستی. ابو شدی نبخون. چه مننا دویانه جاله. هوا هوا لوتی. داله ندارو. چه مننا. شوی شوی. اون شو هوا. سلامتی. سلامتی. دوستش دارم. بابا. جون. بابا، ایزکا می‌کنه، ایزکا. ها، ایزکا. نه، ایزکا کنه. تومو. تومو جسدی مو خراب نبود. بابا. آها. بارون چی زنی؟ بابا. جون. بابا. سلامتی. یه بوس بفرستی بابا، یه بوس. بابا. یه بوس بفرست، یه بوس. بابا، بفرست. بابا، بفرست. چی بسونم؟ بابا. من نمی‌سوار چی استیرم. بابا. سه نزنی می آهن، سه نزنی می آهن. اینه بچش بو بابا. خب بده مین دست پای بابا. دیش برای اینجا کناره. ها بابا. خب بچه، بچه. نه اصلا بیا. بی خاله، داخل بداره، ایده داده. گوجه دیشونده. گوجه دیشونده. یا خدا. عید نوروزه. کار دیا الان. اصل کار ای بغل، ای بغلی، او نه، ای سفید خراب کنه. سفید. حیف خداییش. ای جیگا مشکل، ای جیگا. ای جیگام 117. ای جیگام حسین الان یعنی. ای جیگام 117. 117. بابا یا، برو، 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 برو. ولی ده یعنی خدا درستی که غذاش حسین. های، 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 های. دستمالته. دستمالته بیا برقص. Tamam. Ekala mana bize. Ana kala. Sedi. Tamam. Di mana bisi bi, ekana mana bisi bi. Hala hala, sedi, tama saba, sedi, mana bisi bi, ekana mana bisi bi. Hala hala, sedi, tama saba, sedi, mana bisi bi, ekana mana bisi bi. Mashallah. Hala hala, sedi, tama saba, sedi, mana bisi bi. خب، تو رقصی؟ خب، اوسو ای رقصی. خو، شاجلان هم بخو، باش رقصی. کمر جونی، باش شاجلان رقصی. اینه بوده. ای برده بوده. عزیزم، ماشاءالله. ماشاءالله. یالا، یالا. بگو حالا این که ریسرش نده چنه، کردیره، خمیره. آها. به افتخارش دستا، یه سوت، یه جیغ بابا. های، ماشاءالله، یالا. بس سرش. جان. جان. ان‌شاءالله. خسته نبو. یعنی تو صبح، تو دوش چیزه. با خودم. هیچ، سکون داشت، هم سوت. هیچ، مو دوش وقت مو چردم. دوارو مو رقصی. قشنگی چینتینو؟ تمام بابا سوت. بابا، اصلا تو ازگاه کنم. یا، هر دو ازگاه نکن. بابا، نیا بی؟ بابا، اوی داسته که پلی بو، جسدی مو خراب بو. نه اصلا، پتیل ندادی؟ نردو؟ سوتنه. ها. بابا، پلان خیلی سخته. همون زلو باید رفتیم. بابا، ملیون سوت بابا؟ ها؟ ملیون بابا سوت. بابا، بابا. اون سوت می‌رسه من اون. بابا، زرم ایانه. باید همون رو این میشه. بابا. زش اگر زیادتر از اون زرمی. اوه، الله اکبر. اوف، نه، به قرآن. هنی فلفل دلمه چه منه؟ نه، سرای کی سوته؟ ها. اوف، نه. ها؟ نه بخور. لاش، لاش، لاش. بزاده. به قرآن. به قرآن یدور مدنی. فاطمه. خرسی نینه، خرسی هستی. حسین، حسین، حسین. مین کی یا همه. سی دی سوت جیبی بسی. خب دندونه، مین 7 سالی باید بیفته. نه، نه که دندونه باید بیفته. بعد 7 سالی. ای دستمال اینجا گرمه که عروسی کن زیر رقصی. ته خراب. هستی، خواست بگو رقصی، رقصی، رقصی. بگو داشتن. لولش مشکی. همیدا؟ لول، لول گل مشکی. لولش زرشکین. لول گل زرشکیه، چشم مشکیه. خدا، دیدی من یه مداد تو رزد گیده پیش. هی، خیلی زیده. بگو ای. بگو ای، دندونی نه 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 نه. نه نه نه، مشکله. بگو ای ها. بگم چه؟ هستی، هستی، بگم سه قمه چه قشنگ جرت تقان. نازی دیار. استو نشست، استو نشست می پنگوئن. دیارم. یه دختری مو داشتم، خیلی دوستش ای داشتم. تو ما بردش؟ هستی. تاسا بیدی چی بیارستی داره. هستی داره، ها، چه دور چه، اگه لامو دیستی. بیا. خبر کن. گو بیره. چه باد نیستم. چه باد نیستم. نه، اون قرمیسی گو چه باد نیستم. ایگو اگه با نیشی. ایگو با هشو. باد هستی؟ ها، با. تو که یو اجاریو. برسه بگو؟ یو، یو راجع یو زیوتره؟ راجع. راجع؟ ها. این نویسی کنی؟ این کنی؟ قرآن ترتیب 23 دقیقه جلوس؟ بگو. اوی. جلی. خب، که نیست چه بفرستی بیا. قربونه. کارواش سیار. حسین. آسه کن، همه توریو بود. تو. تو؟ تو. مطمئن. لیمو، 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 لیمو. اسم کلمبا. جو، ما رفتیم به دورا و یه دست رو زوری این بیمو. خب. دیه از این، از این جیگام صبح زی منتظرت بی. ها، نه خب، تو که با مسابقه که فیلم بیاره. یه، خو کارش تموم شه. طوری نی، بابا، مشکلی نی. مثلا اون رو. تقریبا. تا می ادامه دست. کاری نی من. ها. ها، مشکلی نی. ها، بعد هم باس یواش یواش اینه شدی. باشه تا دایه، دایه بریم، یه دو مایده میشه کنیم. بهتره، نه؟ یه دوران جامی نگه، خراب بیان، خراب کنید میگه. خونه. یه دورانه. ها، تو بیت بیره؟ ها، نه، یه سال خراب شدی. نابود کرده، نه، های به نابود کرده. ده، ما رفتیم یارو اومه، لحظه چوق سنگ سر رو هم، ماشین ها یاد بزنم. صبح بخیر. سیصد هزار. پس این هم چطور بیدی؟ ها، بابا سلام کو. ای ده، ها، سی‌ده، نه یه خرده کار شی. نه ده قشنگ. بله، عالی. خیلی دست پا بی. خلاص، کجا کار بیتنم؟ ما مو سر شوم. سر شوم؟ ها. سلام. بشه؟ سه بار داره بده. توش می‌کنه کاریش، ها. بابا. مثلا خوب بیه، مثلا خوب نشه. یه راحت من چردونه یا من او دو وقت، نه نه. او، نه، حالا اینه نه. او اصلا کی دستگاه بی، همین اینو. خب. 5 روزه کارگرن؟ پنج تا کارگر داره. چی، کارگر داره؟ هر روزی پنج تا، هر روزی پنج تا. هر روزه؟ روزی پنج نفری. ایبو 25 کارگر. ماشین چی هم نه، نه، ستون نمی‌شه. ممکن نی. من ماشین بوس ایکنه، واویلا، امام. اختیار تمام من اساس داریم. برای اینجا ساختمون ایام. نه، برای کاری باش. مام بیا؟ بیا هم تا باش من هم. یا ماما؟ غذا رفیسیشون باشی. نه، ماشین تمیزی. ماشینش سه تا کار اینجا، کاهی ماشین. تا زانه رفت. ها. ما رایم مثلا. ها، ده چی دنی خواستی ده؟ سرخه نه؟ شو، دی هم رسیدیو. دی خوش رسیدیو راه. رسیدیو؟ نه، اینش که بیاش تا. امارم، آها، نه، بیا تا بره. این پریم پشت مو نشسته چی؟ چی تیم نشست؟ چی بی که دور صداته؟ شراب لای نازنینم بوره بوره، عشقم بی‌غروره. زاجوش رو بودن هم برو. پشت برو، یه بریم. یه باره بینا خدا رو. بابا. دیگه اندازه خودته. دیگه تا باش بازی که. عجی، عجی، ایدونه که، ایدونه که. Gel, bu basıyorsun, ne kadar dersin bu ama. ده بید وردار، شعبدالله. شعبدالله. نه بابا، نه ایشا بشون اون طرف. نه، غذا بشون میمونه نه. بیا. این سالاد همه‌شه وردار. سالادی، بیا بابا. خیلی زیاد اینو بی. همه دوستان، دست شوشون، یه شما خیلی. ای، ای، ای. ما یه لقمه خرام. یعنی فقط بابا، هواپیما. چی؟ هواپیما؟ بابا، ما تو بیدن. برای 6 سال یک کناری بزنه. 6 سال، الان 6 سال. ها؟ چند؟ پنج تا، شیش تا. آن قد دوشونو بوشونو بزنه. امیررضا اونجا بمونه، ما فیلم بجویم. یکی یه 16 دقیقه قدش نشده. 16 دقیقه. گوشت را لادی اندونه لید؟ ها؟ یا یه کمی پخت تورینی. ده بس ده نیمت. سی بخی؟ او گوشت؟ نه والا، اسکار او یه جوریه، یه حالیه. کوی، او خدا، کوی نعمت، ولی ما بود تو. چه نعمت؟ اینه ببینی، این زنه. اینه برم کنال چیزیه، میلیاردر بو طرف. والا. فرشتن. اینجا لیمان، اینجا لیمان بهش خراب نه. خیلی، این سالاد خیلی تو؟ باید نصف سیمان باش، برم تیر برازی. یه ترکیه میوی خواست بدی، یعنی یه دندونه رسیدی کردی. برو سیمان بدی یا؟ 1 کیلو سیمان بشوری، 1 کیلو. یه کلام برای اصلا رکاب شور، انو دهن درآوری، انو چیده بشوری، خیلی کار داره. یه بوی شوم. تو یه آقا برای. تعریف، تعریف. ها؟ تعریف. هر دو راه رفتنه. باشه، آده هر دو صورت رفتنه. یه فاده آن واسه، باش چنانش واسه بابا. گله مثل یه کو گوتا بخوا برا. کو گوتا بخوا برا. اهن عمره به. ها؟ ما ده هم یه ده. این سنگه باید گله مثل یه کو تنها راهش ده همینه. دلت چی خوا بیا بره؟ کو انامه به، انامه به، ها. انسان ده آن باید خیلی کار بکنه. بزرگ. ای؟ ایمان ها، ایمان، این نمای جلو ایمان یک خیلی مهمی. نه، تمام نما بله چی رای بی کوه، ده ما. دورا و هم اینه و بین تو. یو پله نه ما بی بناش، بیا خدای چوب. نه، پله تو. رئیس همین کوه یا البته بارونه دیگه خورده، هوا ها سرد، یعنی چند رو. سرما هم تاثیر داره سر کار. سرما و بارون و یعنی اصلاً حسابی. ولی اونه اصغر هم، ها؟ رفتیم تا اونه اصغر هم برو. ها. مگه اصغر بگو تلا. به قرآن ایمان یعنی چنان باحالی. یعنی اگر به نظرم پنج رو در رو اتش آخون سیرش نی‌بو. اصلاً چنان باید به چیلی هم زور خیزینش. حسین هستی چنان هم با شیشه و بیانی. از این شانسشون های، اولای نه. ها، همین نه اصلاً. شانس پس همینه دیگه. یعنی یه خورده ای ما برات های دو. یه تامره چی کنیم؟ باید هی دستی چند رو هم بیام. اما همین خطا. چون به لاغلی کنم. یه خورده ای زاجون اینه. پخ نه در یه چیزی، یه چیزی. تو دوار چی؟ ای دوار دیشو که از من خوبه که. ای دوار چی؟ بگی دوار. دوار چی؟ دوار بابا. درد دوار بابا. هستی بره؟ چیه تیگو؟ گفتی چی گو نونو چرا؟ مهدی؟ مهدی علی بازی گا؟ دیگه هستی بره نونو چرا؟ چسب خراب نکنی دوارم. نرگس خانم. بله. چه خبر؟ خسته نبو. سلامت. تعریف ایمانی و اصغر حلیمه ای. دیگه حسن خیلی باحاله، والا ما شما یه هر رو هم برای اون تو سیرشون نی‌بو. بیا، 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 بیا. هی، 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 هی. فکر بس. بابا، چسب خراب نکن. اما مگه نه مو کار دولتی چی خواست بگم نه؟ نه چی ده؟ نه اونو. بهش نگه. هر برم بداشت. خوش، خوش لابی نه. خوش، دوباره مشهور هردش خوش لابی. هردش، حلیمه؟ بگو حلیمه، دوست هیچ کمی دوران نبود شاید نه. مال باری کنی دلم زیش باری بره. دستگاه لیکو خوب دستگاهیه، فقط یه خورده آدمی چوبی داشته بو، تجربه‌اش بو. باید طرف این کاره بو. این کاره انجام داره بود. این الان سه چار تا تخته واسه هم می‌گیره. یه تخته. همین اینجا ده همین هم زیر چیز ما. رفتم به دوباره یه دوربینی نصب کنم. دوربینی سه تا دفعه چه سه تا. چه بخوام بله. چه بخوام بله، بیا. اول بار چی کنیم؟ یه پوکی ورده سر دوربینه. ها، همین. ده شو خوبه تا 6 ماه. ها، همین. کار داره چی؟ هستی بره. یه آدم صبح ساعت مثلاً تو کونه نبینه. باش. تو اینه ما اینی یا شاده همون چی گو. آدمی چی خواب بره، ده خبره ده خوش. دو چه؟ بابا. جون. بریم پارک؟ بریم پارک؟ بریم کوا؟ بریم شهربازی؟ بریم شهربازی؟ خب یه شعری ایمان ایگه بخون، ایمان ایگه شعری بخون سی؟ بابا، بابا. الان سرسره، سرسره کنیم. سرسره خراب کنم؟ کو سرسره؟ سرسره، سرسره. این سزاته؟ ها. هستی تو این دونی بخونی؟ شعر؟ ایگه شعر. شهربازی. شهربازی؟ ها. خب، ایمان ایگه شعر، ها، اینه بخون، پاییزه بخون. ها، بخونش دردت ده. خب. خوستر ببری؟ ها. خب، خوستر بخر. شعر پاییزه بخون سی ایمان. نه، اونش به دروگن نه، خوستر. دوران دونش. خب، بخونش. دو تا شعر هم دونه. او چی بی؟ خورشید ناز هم دونی بخون. انا اعطینا خون. انا اعطینا نه دونه خو. انا اعطینا نه بخون. خورشید ناز مهربان. خورشید ناز. نگاه می‌کرد. بابا. ها. بله، بله، بله. هوا تمیز می‌ده. اولی بلی پلابا. آبشا خوشی. دست مو بشید. دسته دسته کلاغا. بابا. همه می‌گن یک صدا. قار قار قار. آفرین. فصل، وانحر. إن شانئک هو الأبتر. آفرین. خب، اینم بخون. خورشید نازم بخون. خورشید ناز مهربون، نگاه تو آسمون، به دشت و باغ و جنگل، سبزه تنبل، دید که همه خوابیدن، هنوز اونا ندیدن. با اون لباس زرزری. شادواری، شادواری. وای هوشه. بارچلا دورم. ها، دورم قشنگ، الان یه چوی قشنگی هم با نبات ایدام دورم. چوی ضرر داره سیش. نه، یه چوی برام دورم با نبات خری بابا. ها. دندونل درد ایکنن. دندونل درد ایکنن؟ نخری؟ دندونو چرا دندونو؟ مسواک زدی دندونو؟ ها. بارچلا دورم. ده زیاد چوی نخری. نه. چون که دندونلت خراب ایبو. مسواک زدی دندونل؟ ها. بارچلا. دایم ببری دیوار دل. دای تو دارم. زیر بال مینات. آرزو تو دارم. دای دم مجنون بتره. دست نبره بابا، بگی تو دارم. تو دارم. دای تو دارم، تو دارم. بگی دایم ببری. سر، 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 تا نبیام. بگی ببری دیوار دل. ها؟ زنگ بزن آمبولانس. تو دالم. یه دختری، می دالم. بگی یادت میاد ای وفا، بگو. داشتم. روبا اومد و بردش. یه جا نشست و بیا بابا. اینش کوچه بشه بخیر. دختری ما داشتم. نه، او شعر دبی که میخوندی بابا. نه. همون شعر پاییزه؟ نه، چی دبی خوندی؟ چی، تیر کره کلاشمه. منمه کلاشمه. بگو. شازده دلانه بخون سین. شازده دلا جور بابا. تش دلا. تش دلا کلکون. شزب دلا. شزب دلا جلکون. یلون یلونه بخون. یلون. یلون یلون دلالون. ها، بخون یلون یلونه. ایمان، یلون یلونه بخون. دونه بخونه با. هستی دونه بخونه؟ هستی بخون. یلون یلونه ایگه بخون. پس اینه. کلاس؟ رو کلاس؟ خوی متو. هی زمان کلاس خوی بی. ممنون، خداحافظ. ببخشید، خداحافظ. خوش آمدی، به سلامت. دست درد نکنه. دیگه ما رو تعطیل هم چشی بردیم، این کاری هم باید باش. بردیم به درخت استراحت کنیم، بره. من می آمبولانس. یه اینه شدی. تا تو نمی‌کاشی. زنگ بزن آمبولانس. هستی؟ با تو والیبال، با تا یه والیبال بزنی با مامانی. برا والیبال بیا، در این دو. دورم، توپ آوردی؟ این دوغا بریزم، کسی داره ده. بابا، پاپیو. تا دوغا رو بریزم. بلا خمود پاس بیا. برو. باش. باش. هستی. جون. خوی چه کنی؟ اینو باید هم درجا پاک بکنی. اگر پاک نکنی. خوی چه کنی؟ اینو باد کنی؟ خب برا سیزن اینه بیار تا یه خورده کم بادش کنیم. زیاد بادی بابا. نه، سیزن اینه برا بیا، سیزن توپه. ها. سیزن باید بیاری تا یه خورده‌ای. نه، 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 ماشین سواری. باشه، بره اون، آسا بره. بیا برو. ها؟ بفرمایید. بیا والیبال بزن. صبح بریم اتران. صبح خوام ماشین رو بام، بایم سی گوانه ما ثبت نام بکنم. یه زیاد بادو. ها. یه سیزن توپه. بیا. بیا، سی آسمون قشنگ بیا بینایی. ای بنو. تو من آسان شی نهایی دارم. ستش. بیا. یکی، یا دو، یا سه. چهار یا پنجی. دفاع خوب. خیلی سفته. خب، اینو بی، زیاد بابا بی. نه، سیدی. نه، سه اون با. یه یواش یواش آزادش کن، زوم بسته. تام حیاتی میگه. آسا آزادش. صبح. سرسون برا بجو. بیا آرای زیام از این حیات. مراکشی کاشی دی، اما پرده ده، پرده ده، صبح دیدی؟ صبح کار شد، پرده ده، بیا. صبح نه. صبح دیگه ما خیلی خواست اونا، صبح از نمیدونم. یه خود هر وقت یاد دو. ها بابا. آها. هی، چی زنی؟